Rin ito, ah. Ay, Reyna, ang ex ko, si Konyo Bicolano. Kuya, maload ko na. Kya? Kya? Lintian, tulala ka, Kya? Kya? Ay, Kya, okay ka lang? Sorry, may hangover pa kasi ako. Ay. Kumpirmado. Siya nga ni ito. Ay, so haloy ng mga sasakyan dito. Baka mahiling ko pa si Jessa dito eh. Ay, nako. Kusugan mo ang buot mo, Jessa. Ang ex ay ex, dai na dapat binabalikan. Pero dai ko mapigilan ang sadiri ko. Ang siram niya pa din. Oh. Ay, hoy! Piling mo, hoy, kabisan mo. Konyo Bicolano! Hoy, lintian, si Jessa nga ni. Bakit ka nagdulag? Hoy, kakaulayon ta ka lang. Mabilis lang, promise. Lintian ka. Si OA! Hoy! Ay, kunwari hindi ko siya nadadangog. Sakto. Para, para. Ay, halat lang po. Sakay ako. Kuya, sara mo na yung pintuan. May scammer. Kuya, halat lang, masakay po ako. Konyo Bicolano. Lintian, pag lumingon ka, akin ka. Lintian, dai naglingon. Sabi ko, pag naglingon ka, sako ka. Pwes, abo mo maglingon, ha? Hoy, Konyo Bicolano! Mahal ta ka pa din! Hoy! Ay. Jessa. Ah! Oh, halat lang! Halat lang po! Masakay po ako! Napaparong ko, may pag-asa pa kami! Halat lang! Halat lang! Porbaran natin. Kapag nahabol mo ako hanggang sa bahay, babalikan kita. Konyo Bicolano! Halat lang! Pasakay po ako! Lintian! Dai ta ka tatantanan, lintian ka! Konyo Bicolano! I love you! Padaba! Padaba ta ka pa! Napapangiturugan ka ta permi! Konyo Bicolano! Oh, bumalik ka na sako. Lintian, garo na ako palpal digdi.